E dei e Nailake mangla te thol agor lakere džungaro phiraimasko, te džal ki jekh familia kaj del la pakiv. Zumavdeas te phenel: Na, ta nai la ni jekh alav te rojel pe. Taj lakere dada prandine la duj trin gesa pala lakoro 11-to biandimasko ges. Avdives i Naila si but holjame. Aj ni mangel te maj del duma lenca. Pala leski dadeski gogi, o Omar hasarel peski vremea. Von mangle te keren les te avel lesko kher aj familia aj te aresel responsabilo. Kadea kerde les te prandel pes kana sas les 23. De atunč vov si holjariko savorenca, taj ni maj del duma kanikasa. E dada e Angelikake ni mangen te ašunen so voi kamel te džal ki škola. Ni mangle voi te kerel kanč bilačo, kašte ašel šej bari vaš lakoro abjav. Kana prandine la zorasa, kana sas la 16, sa lakere kamimata sas hasarde, čačeste. Sar sasa kana šaj avelas aver drom? I Naila astardeas te bikinel purano sumnakaj. Akana si jekh muršesa so voi alosardeas, taj den pen dumo jekh avreste. O Omar gelo palpale te sikljol, aj arezlo but gogjalo. Ažutil peske dades te vazdel pesko bizniso kherenca. I Angelika džal maj dur te sikljol, taj rakhel pala lakoro maj tikno pral. Taj avdives voi si o bararipen lakere dadengo. Mekh len te alosaren, mekh len te keren tut barikano.